ຈະຕ້ອງງໍຂຶ້ນອີກ ເຂົາວ່າ ເອົາຂຶ້ນປະມານພີ້ເນາະ. ແມ່ນ. ເວລາເຮົາແຂວນຕະກ້າເດ້ ເວລາເຮົາອາບນ້ຳ ແລ້ວມັນຖືກນ້ຳອີກ. ໂດຍ. ຫຼືວ່າຊິແຂວນໄວ້ຢູ່ເທິງພຸ້ນເຈົ້າ? ຢູ່ເທິງນີ້ສະບາຍ. ນັ້ນແຫຼະ ເປະ. ໂດຍ. ໄດ້ການເລີຍບາດນີ້. ຄືແຂວນເບິ່ງບາດນີ້ ຫັ້ນເດ້. ນະ ຮຽບຮ້ອຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເປີດພາບມາຍາມແລງໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢູ່ທີ່ເຮືອນຊານລານແປ້ນນ້ອງອາເຈືອງເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອໍ ມາບັດນີ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງຫ້ອງນຸ່ງຫ້ອງນ້ຳນ້ອງເພິ່ນເນາະ ມາກັບບ່າວບຸນເນາະ ສອງຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກຳລັງນັ່ງເຮັດຫຍັງເດ້? ຢາກລອງຫ້ອງນ້ຳໃໝ່ບໍ່ຈັກ ບ່າວບຸນນີ້ເນາະ. ໂດຍ. ໂດຍ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ. ມາຢ້ຽມເພິ່ນຕອນຄ່ຳໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຍາມຄ່ຳໆ. ຄືວ່າ ທົດລອງຫ້ອງນ້ຳໃໝ່ຫຼືບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ? ໂດຍ ດຽວຂ້ອຍຖາມລາວກ່ອນ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ຂໍອະນຸຍາດລາວກ່ອນເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ. ຫັນມາຫາທາງເຈົ້າຂອງເພິ່ນກ່ອນ. ສະບາຍດີເດີເຈົ້າ. ສະບາຍດີ. ໂດຍ. ກຳລັງເຮັດຫຍັງເຈົ້າ? ເຮັດເຫຼັກ ຂໍອະນຸຍາດເດີ. ເຫຼັກເກາະກະຕ່າ. ອໍ ເອົາໄວ້ແຂວນກະຕ່າບໍ່? ໂດຍ. ເຫຼືອແຕ່ເຮັດຫ້ອງນຸ່ງຫ້ອງນ້ຳນີ້ເນາະ. ໂດຍ. ເອົາເກັບມ້ຽນແລ້ວນີ້ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ. ເພາະວ່າເພື່ອອະນາຄົດເຈົ້າເຮັດຫ້ອງນຸ່ງ ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນຫ້ອງນຸ່ງ ອັນຫ້ອງກຸງຫ້ອງຄົວເນາະ. ໂດຍ. ນີ້ ຈຳເປັນໝົດແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ໂຕທີ່ມັນເຫຼືອເຮັດຫ້ອງນ້ຳລາວນີ້ເນາະ ໂດຍ ອາເຈືອງເນາະ. ໂດຍ. ຊ່າງເພິ່ນແລ້ວແຕ່ດົນແລ້ວນ້ອງ? ໂດຍ ແຕ່ດົນແລ້ວ. ໂອ້ ເພິ່ນອະນຸຍາດໃຫ້ໃຊ້ມື້ອື່ນເຊົ້າພຸ້ນບໍ່? ໂດຍ. ຫ້ອງນ້ຳນະ? ໂດຍ. ແຕ່ວ່າລາວວ່າ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ລາວວ່າ. ບໍ່? ໂດຍ. ກໍຄືຖ່າຍເບົານີ້ໄດ້? ໂດຍ ຖ່າຍເບົາໄດ້. ລ້າງຖ້ວຍລ້າງຈານຍັງບໍ່ໄດ້ ມັນຍັງບໍ່ແຂງ. ກໍຄືເພິ່ນມາຕໍ່ໃຫ້ແຕ່ຕອນໃດຊະ? ອັນນີ້ ເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳນີ້ ເພິ່ນຕໍ່ໃຫ້ ອັນຊ່າງຕໍ່ໃຫ້ເອງບໍ່? ໂດຍ. ເບົາຊຽງຕໍ່. ເອີ ເບົາຊຽງບໍ່? ໂດຍ. ເບົາຊຽງເປັນຄົນຕໍ່ເຂົ້າໃຫ້. ໂດຍ. ໂອ້ ຄັກແຫຼະຊະເນາະ. ຍ້າຍຈາກຈຸດນັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຍ້າຍຈາກຈຸດນັ້ນເອົາເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳພຸ້ນເນາະ. ໂດຍ. ຫ້ອງນ້ຳກໍຍັງໃຊ້ງານບໍ່ໄດ້ ມື້ອື່ນພຸ້ນຈັ່ງຊິໃຊ້ເນາະ ຈັ່ງຊິເຂົ້າອາບນຸ່ງອາບນ້ຳໃສ່ເນາະ ອາເຈືອງເນາະ. ໂດຍ. ເຮັດບ່ອນແຂວນຜ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ອື່ນນີ້ຕື່ນແຕ່ເຊົ້າບໍ່ມື້ອື່ນ? ໂດຍ ແຕ່ເຊົ້າແຫຼະ. ຍ່າງໄປເນາະ. ໂດຍ. ອົດເອົາ ອົດເອົາເນາະ. ຈັກໜ້ອຍກໍໄດ້ແນວງາມໆມາຂີ່ກໍຄັກແຫຼະ. ໂດຍ. ຮັກແບບນີ້ເລີຍ ອະເນາະ. ໂດຍ. ອັນນັ້ນເຈົ້າກໍຮັກຄືກັນບໍ່ຕອນນັ້ນກໍໄດ້? ໂດຍ. ໂອ້ ເດ້ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ໂດຍ. ເຮັດໄມ້ແຂວນຕະກ້າເນາະ ຕະກ້າສະບູເນາະ. ໂດຍ. ເອົາໄປແຂວນໄວ້ຢູ່ຫ້ອງນ້ຳເນາະ ເຈືອງເນາະ. ໂດຍ. ເອົາລອງໄປແຂວນເບິ່ງດູ ຊິໄດ້ບໍ່? ລອງໄປໃສ່ ໄປ ລອງເບິ່ງເນາະ. ໂອ້ ຫາກຳລັງອັນນີ້ຢູ່ ກຳລັງຊິກູ້ເຂົ້າ ມັນຊວນເດີລະ. ກຳລັງຊິເກັບ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກຳລັງເກັບເຂົ້າ. ໄປພີ້ ໄປເບິ່ງທາງນ້ອງເພິ່ນກ່ອນ ນ້ອງເຈືອງເຮັດກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອໍ ມຸມນີ້ຍັງອັນນັ້ນຢູ່ເນາະ ເຈືອງເນາະ. ໂດຍ ຍັງບໍ່ແຂງ ຍັງບໍ່ແຂງປານໃດ. ແຕ່ວ່າຢູ່ຫ້ອງນ້ຳນີ້ແຂງແລ້ວ. ໂດຍ. ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້. ໂອ້ ຄັກເດ້ເນາະ. ເອົາມຸມນີ້ ໃກ້ໆນີ້ເນາະ. ມຸມນີ້ບໍ່? ຈະຕ້ອງງໍຂຶ້ນອີກ ເຂົາວ່າ ເອົາຂຶ້ນປະມານພີ້ເນາະ. ແມ່ນ. ເວລາເຮົາແຂວນຕະກ້າເດ້ ເວລາເຮົາອາບນ້ຳ ແລ້ວມັນຖືກນ້ຳອີກ. ໂດຍ. ຫຼືວ່າຊິແຂວນໄວ້ຢູ່ເທິງພຸ້ນເຈົ້າ? ຢູ່ເທິງນີ້ສະບາຍ. ນັ້ນແຫຼະ ເປະ. ໂດຍ. ໄດ້ການເລີຍບາດນີ້. ຄືແຂວນເບິ່ງບາດນີ້ ຫັ້ນເດ້. ນະ ຮຽບຮ້ອຍບາດນີ້ເນາະ. ໂດຍ. ໂອ້ ແລ້ວຕ້ອງມີອີກເນາະ ແບບວ່າເອົາໄວ້ແຂວນເສື້ອຜ້າຕົວເອງເດ້ບາດນີ້ເນາະ. ໂດຍ. ແຂວນເສື້ອຜ້າຕົວເອງໄວ້ແຖວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອັນນັ້ນ ໂອ້ ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງຊະນີ້? ມັນເພິ່ນເອົາໄວ້ໃຫ້ແຂວນນີ້ບໍ່ນີ້ນະ? ໂດຍ. ອັນນັ້ນກໍໃຊ້ໄດ້. ໄດ້ຄືກັນເນາະ. ໂດຍ. ໂອ້ ເຂົ້າມານີ້ອຸ່ນເນາະ. ໂດຍ. ອຸ່ນຊຸຍໆເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໜາວດອກຊະນີ້. ໂດຍ. ເວລາອາບນ້ຳອາບຫຍັງສະດວກສະບາຍຢູ່. ໂດຍ. ແຕ່ວ່າອາບກາງຄືນ ຄືຊິມືດແດ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າບໍ່ມີໄຟເດ້ເນາະ. ໂດຍ. ຕ້ອງອາບແຕ່ຫົວແລງແຫຼະ ຕັ້ງແຕ່ ໂດຍ ແຕ່ເວັນແຫຼະເນາະ. ໂດຍ. ບໍ່ມີໄຟເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຖ້າມີໄຟນີ້ກໍຄືຊິໂອເຄຢູ່. ຫ້ອງນ້ຳຫາກະລ້າງ. ຫາກະລ້າງກິນ. ສະອາດເລີຍເນາະ. ໂດຍ. ຍັງບໍ່ໄດ້ຍ່ຽວໃສ່ຕິ? ຍັງ. ຫາກະລ້າງ. ມື້ອື່ນ ເນາະ ລອງແຕ່ເຊົ້າເລີຍມື້ອື່ນ. ໂດຍ. ເອົາເລີກເອົາໄຊເລີຍເນາະ ເລີກງາມຍາມດີ. ເຈົ້າກໍກ້າເຂົ້າຢູ່ລະວ່າ? ເຂົ້າແນວນີ້. ແມ່ນ. ຢ້ານຫຍັງ? ເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳເດ້. ໂດຍ. ເຮົາເຄີຍແຫຼະ. ເມຍເຈົ້າເດ້? ເມຍກໍເຄີຍ. ບໍ່ເຄີຍຕິ? ລາວເຄີຍຕັ້ງແຕ່ພຸ້ນ ຢູ່ໃສ? ລາວຢູ່ບ້ານລາວ. ຢູ່ບ້ານລາວ ລາວມີບໍ່? ໂດຍ. ມີ ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ບໍ່ມີແລ້ວ. ຫ້ອງນ້ຳແບບແອ້ມເອົາລະວ່າ? ໂດຍ. ແອ້ມ. ບ້ານເມຍເຈົ້າເນາະ ແອ້ມເອົາ. ບາງເທື່ອກໍເອົາອັນນັ້ນ ຜັກກະຈາດ. ຜັກກະຈາດແອ້ມໃສ່ ໂດຍ ແລ້ວກໍເຂົ້າອາບນ້ຳອາບໃນຢູ່ຫັ້ນເນາະ. ໂດຍ. ອັນນີ້ກວ້າງດີເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະອາດສະອ້ານເນາະ. ໂດຍ. ເວລາອາບນ້ຳມັນກໍຊິໄຫຼມາພີ້ເນາະ. ໂດຍ. ແຫ້ງໝົດແລ້ວລະວ່ານີ້ເຕີ? ແຫ້ງແລ້ວ. ແຫ້ງແລ້ວເນາະ. ໂດຍ. ໂອ້ ຄືຊິຄັກ ພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ເນາະ ໂດຍ ເຈືອງເນາະ ຄືຊິບໍ່ຄິດຫຍັງຫຼາຍແລ້ວ ບາດນີ້ໄດ້ຫ້ອງ ໂດຍ ນ້ຳນີ້. ໂດຍ. ເນາະ ສຳຄັນສຸດໆແຫຼະ ໂຕນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂດຍ ເນາະ. ເວລາຝົນຕົກຟ້າລົງກະ ຍາກ ຍ່າງເຂົ້ານີ້ເລີຍ. ໂດຍ. ຕອນບໍ່ມີຫ້ອງນ້ຳນີ້ຄືແບບພຸ້ນແຫຼະ ຫຼັງພຸ້ນແຫຼະ ຍາມຝົນລຳບາກແຫຼະ ໄປ ຍຸງແດ່ ປຽກແດ່ ໂອ້ຍ ປຽກແຫຼະເນາະ. ໂດຍ. ສຽງບໍ່ໃຊ້ສຽງ ຢູ່ເຮືອນ ເຮືອນເນາະ. ໂດຍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄັກ ອະນາຄົດ ຈັ່ງນ້ອງເພິ່ນຊິເຮັດຈັ່ງໃດແຫຼະພີ່ນ້ອງ ອະນາຄົດເນາະ ວ່າ ໂດຍ ຊິເຮັດເຮືອນຄົວຕໍ່ອອກທາງໃດກະຖ້າເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ໂດຍ. ຖ້າລາວມີເງິນພຸ້ນແຫຼະເນາະ ນ້ອງເຈືອງເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຫາເງິນລ້ຽງລູກລ້ຽງຫຍັງໄປກ່ອນເນາະ. ໂດຍ. ລູກສອງນະບາດນີ້ເຈົ້າເນາະ. ໂດຍ. ຈັກເດືອນແລ້ວ ພໍຮູ້ຢູ່ບໍ່? ຍັງ. ລູກໃນທ້ອງເມຍນະ? ບໍ່ຮູ້. ທ້ອງຄືວ່າໃຫຍ່ຂຶ້ນແຫຼະ? ຈັກແຫຼະ. ເຄີຍໄປບໍ່ ເອໂກ ເອັກຊະເລ? ຍັງບໍ່ເຄີຍ. ອັນຕາຊາວຊະດອກ? ບໍ່ເຄີຍໄປ. ບໍ່ຮູ້ຊ້ຳວ່ານ້ອງແຂງແຮງສ່ຳໃດຕິ? ໂດຍ. ໂອ້ ຄົນແລກກໍບໍ່ເຄີຍໄປບໍ່ ນ້ອງພະລັກນີ້? ບໍ່ເຄີຍ. ປ່ອຍທຳມະຊາດເລີຍ? ໂດຍ. ຈົນເທົ່າຄອດບໍ່? ໂດຍ. ຂ້ອຍຄິດວ່າເຈົ້າໄດ້ໄປໂຮງມຸງໂຮງໝໍ ນ້ອງພະລັກຕອນແລກໆ ບໍ່ໄດ້ໄປເນາະ ເຈືອງເນາະ. ເຄີຍໄປຢູ່ບໍ່? ເຄີຍກິນຢາບຳລຸງບໍ່ ເຈືອງ? ບຳລຸງບໍ່ເຄີຍ ມີແຕ່ຕອນຊິຄອດຫັ້ນໄປ. ຕອນຊິຄອດ. ໂອ້ ກໍຄືແບບປ່ອຍທຳມະຊາດນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກິນ ໂດຍ ຕາມມີຕາມເກີດອີ່ຫຼີຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແກງໜໍ່ມົງໜໍ່ໄມ້ເນາະ. ໂດຍ. ຍາມແກງໜໍ່ໄມ້ກໍໄດ້. ໂດຍ. ຍາມນີ້ກິນຫຍັງຍາມນີ້? ກິນອີ່ຫຍັງກໍກິນໝົດ. ກິນຫຍັງກໍກິນ ພວກໝີ່ພວກຫຍັງທີ່ວ່າຊຸມອ້າຍຊື້ມາແຫຼະຕິ? ໂດຍ. ບໍ່ເປັນ ຫຍັງ ພວກຜັກພວກຫຍັງເນາະ. ໂດຍ. ກໍແຂງແຮງໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ເດັກນ້ອຍເພິ່ນເນາະ. ໂດຍ. ແບບວ່າ ເອົາ ນ້ອງພະລັກນີ້ຕອນຄອດອອກມານີ້ເພິ່ນເປັນແບບໃດເນາະ? ຈັກໂລ? 2 ໂລ. 2 ໂລຖ້ວນບໍ່? ໂດຍ. ຄິດວ່າ 2 ໂລປາຍບໍ່ແມ່ນ? 2 ໂລຖ້ວນ 2 ໂລເຕັມເລີຍ. ເດັກນ້ອຍເກນປົກກະຕິນີ້ປະມານ 2 ໂລປາຍແມ່ນນະ 2 ໂລ 8 2 ໂລ 9 ເນາະ. ໂດຍ. ຖ້າໃຫ້ດີທີ່ສຸດກໍຄືແບບ 3 ໂລເປະ. ໂດຍ. 3 ໂລປາຍ 3 ໂລ 2 ຂີດ 3 ຂີດນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ. ໂດຍ. ແຕ່ວ່າພະລັກເນາະ ປະມານ 2 ໂລເນາະ. ໂດຍ. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ບຳລຸງເລີຍເນາະ. ບໍ່. ແຕ່ຕອນນີ້ເບິ່ງນ້ອງຮາງເພິ່ນນະ ຕຸ້ຍໆຂຶ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕຸ້ຍໆຂຶ້ນຫຼາຍເຕີບຢູ່ເນາະ. ໂດຍ. ເພາະວ່າ ຕັ້ງແຕ່ຊ່ວງໃດທີ່ວ່າຊຸມອ້າຍເຂົ້າມາ ເບົາຊຽງເພິ່ນຊື້ແນວຕວດແນວຫຍັງມາໃຫ້ນະ? ເດືອນ 10 ຫຼືເດືອນ 9 ຮະ? ເດືອນ 9 ແມ່ນບໍ່? ໂດຍ. 9 10 11 12 ເດືອນ 1 4 ເດືອນໄດ້ເຈືອງ ເດືອນ 1 ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ຮອດເດືອນ 9 ກວ່າແລ້ວເດືອນ 9 ເດືອນ 12 ເດືອນ 12 ບໍ່ຕວດນະ ຜົນຕວດນະ ເດືອນ 12 ແມ່ນບໍ່? ຈົນລືມແລ້ວ ເຂົາວ່າໄດ໋ ແມ່ນ ຫາກະມື້ຕອນນັ້ນ 12 ກໍເດືອນ 1 ເດືອນ 2 ຫາ ມັນກໍ 2 ເດືອນໜຶ່ງເລີຍ ແມ່ນແຫຼະ ເດືອນ 12 ຕອນນັ້ນເຮົາໃສ່ປະຕູນີ້ເດ້ ຮະ? ຕອນນັ້ນເຮົາໃສ່ປະຕູເຮືອນ ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ ເຮົາຈື່ຢູ່ຕອນນັ້ນ ໃສ່ວົງກົບນີ້ບໍ່? ແມ່ນ ໃສ່ວົງກົບ ຖ້າຢາກຮູ້ແນ່ໆ ກໍຕ້ອງໄປຫາໝໍເບິ່ງເນາະ ວ່າຈັກສັບປະດາເນາະ. ໂດຍ. ເຈົ້າກໍຢາກຮູ້ຢູ່ວ່າລູກເຈົ້າເປັນເພດຍິງ ຫຼືເພດຊາຍ? ຢາກຢູ່. ຫຼືວ່າຖ້າລຸ້ນເອົາຢ່າງດຽວເລີຍ? ໂດຍ ເນາະ ໂດຍ. ບາງຄົນກໍບໍ່ໄດ້ຢາກຮູ້ເດ້ພີ່ນ້ອງວ່າ ໂດຍ ເພດເປັນເພດຫຍັງຫັ້ນນະ ຖ້າລຸ້ນຢ່າງດຽວເນາະ. ໂດຍ. ແຕ່ຄືເຮົານີ້ອົດບໍ່ໄດ້ ເຮົາຢາກຮູ້ ໂດຍ ເປັນເພດຍິງເພດຊາຍ ລູກຂ້ອຍນະ ນ້ອງພອຍໄຊນະ ໄປກວດສາມເທື່ອ ໂດຍ ໄປກວດເບິ່ງສາມເທື່ອ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ເພດເລີຍ ເຊື່ອງເພດຕະຫຼອດ ແຕ່ໝໍເພິ່ນກະອັນນະ ບອກມາຢູ່ ບອກມາວ່າ ລູກເຈົ້ານີ້ເປັນໝູ່ຍິງວ່າ. ກະຖຽງໝໍຢູ່ວ່າ ບໍ່ແມ່ນດອກໝູ່ຍິງວ່າ ໝໍວ່າໝູ່ຍິງອີ່ຫຼີເດີວ່າ ໄປກວດສາມເທື່ອຈົນທໍ້ວ່າ ເພິ່ນອາຍເດ້ ໂດຍ ເພິ່ນເຊື່ອງເພດເດ້ ກໍເລີຍແບບຢ່າເລີຍ ຈົນເທົ່າຄອດບາດນີ້ ຈັ່ງຮູ້ວ່າເປັນໝູ່ຍິງອີ່ຫຼີ. ໂດຍ. ບາງຄົນເພິ່ນຊ້ອນອີ່ຫຼີເດ້ພີ່ນ້ອງ ບາງຄົນກະບໍ່ຊ້ອນເນາະ. ໂດຍ. ຄືພັນຫຼັກນີ້ເຈົ້າກໍບໍ່ເຄີຍເນາະ ບໍ່ເຄີຍໄປກວດເນາະ. ບໍ່ເຄີຍ. ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຖ້າເບິ່ງນຳກັນຊະເນາະ ວ່າລູກນ້ອງອາເຈືອງຊິອອກເປັນເພດຍິງ ຫຼືເພດຊາຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂດຍ ເພາະວ່ານ້ອງເພິ່ນກະຍັງບໍ່ໄດ້ໄປອັນຕຣາຊາວເບິ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂດຍ ລູກຄົນທີສອງເນາະ ໂດຍ ສາມສີ່ຄົນບໍ່ແລ້ວ ຊິພໍອາເຈືອງ? ສາມກໍພໍແລ້ວ. ໄຫວຢູ່ບໍ່ສາມຄົນ? ໄຫວຢູ່ລ້ຽງ ສີ່ຫ້າ ຢ້ານມັນໃຫຍ່ ຢ້ານບໍ່ຢ້ານອີກພໍ່ ມັນສູບຢາອີກ. ແບບວ່າສັງຄົມຂອງມື້ນີ້ເນາະ ໂດຍ ຖ້າຜູ້ຊາຍ ກໍຄືແບບ ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂດຍ ລູກຜູ້ຊາຍນີ້ຄືແບບເຫັນຫຍັງກໍຢາກລຸ້ງຢາກລອງນຳເຂົາໂລດ. ເນາະ ໂດຍ. ໃຫຍ່ມາແລ້ວຮູ້ຈັກຄວາມກໍຄືຢູ່ເນາະ ເນາະເຈືອງເນາະ ໂດຍ ໝູ່ຍິງຍັງວ່າຊິຢ້ານຢູ່ໝູ່ຍິງເນາະ ໂດຍ ຜູ້ຍິງຢ້ານຢູ່ ຢ້ານພໍ່ຢ້ານແມ່ຢູ່ ໝູ່ຍິງ ແຕ່ວ່າຜູ້ຊາຍຄືກັນນີ້ແບບ ຖ້າໃຫຍ່ສ່ຳພໍ່ແລ້ວແບບ ຄືແບບເວົ້າຜິດຫູຫຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງ ຢາກ ໂດຍ ຢາກຕີໂລດໃດ໋ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຮົາຄິດແບບນີ້ແຫຼະ. ແມ່ນບໍ່? ມີລູກຜູ້ຊາຍຄິດວ່າ ຢ້ານຕິດຢາຕິດຫຍັງ ແລ້ວກໍຂໍເງິນນຳພໍ່ ພໍ່ບໍ່ໃຫ້ ຢ້ານຕີ. ແມ່ນ ຢ້ານຕີຢ້ານຫຍັງຫັ້ນແຫຼະ ໂດຍ ເນາະ ມັນກໍຢູ່ນຳບຸນເຮົາຄືກັນເດ້ ໂດຍ ກໍແນ່ວ່າບຸນເຮົາມີລູກເຮົາກໍ ເພິ່ນອາດຊິບໍ່ເປັນແບບນັ້ນກໍໄດ້ເນາະ ໂດຍ ບາງຄົນນະ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງອອກຂ່າວເນາະ ບາງທີຂ້າພໍ່ຂ້າແມ່ບໍ່ ໂດຍ ຕົບຕີແມ່ ພໍ່ ແບບນີ້ນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂດຍ. ບາງທີກໍໄດ້ລູກໄດ້ເມຍໄປກໍມາສໍ້ພໍ່ແມ່ອີກກໍມີເນາະ ຕົບຕີ ໂດຍ ລູກເມຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນມີຫຼາຍຢ່າງເນາະ ເຈືອງເນາະ. ໂດຍ ມີຫຼາຍຢ່າງ. ມັນກໍແລ້ວແຕ່ຄົນຄືກັນເດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຖ້າເພິ່ນໃຫຍ່ມາເພິ່ນຄິດໄດ້ກໍຖືວ່າໂອເຄຫັ້ນນະ. ໂດຍ. ຜູ້ຊາຍກໍໄດ້ເນາະ ແຕ່ສ່ວນໃຫຍ່ທາງນີ້ກໍຢາກໄດ້ຜູ້ຍິງຜູ້ຊາຍແຫຼະເນາະ ໂດຍ ຄວບຄູ່ກັນໄດ້ເນາະ. ໂດຍ. ເວລາເຮົາເຮັດວຽກໜັກກໍຢາກໃຊ້ຜູ້ຊາຍແຫຼະຫຼາຍກວ່າ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນີ້ກໍຖ້າເບິ່ງນຳກັນເນາະ ຖ້າເປັນຜູ້ຍິງກໍ ໂອ້ ສົມໃຈອາເຈືອງຢູ່ເນາະ ໂດຍ ແມ່ນລະວ່າເຈົ້າຢາກໄດ້ຜູ້ຍິງລະວ່າຄົນທີສອງ ໂດຍ. ຢາກໄດ້ຜູ້ຍິງ. ຊາຍໜຶ່ງຍິງໜຶ່ງເນາະ. ໂດຍ ໃຫ້ໃຊ້ແຮງໃນເຮືອນ. ຕໍ່ໄປອີກເປັນຜູ້ຍິງອີກ. ໂດຍ. ຜູ້ຍິງຫຼືຜູ້ຊາຍ ສົມມຸດວ່າມີອີກ? ຜູ້ຍິງກໍໄດ້. ຜູ້ຍິງກໍໄດ້ເນາະ ໂດຍ ຄົນທີສອງ ເອີຍ ຄົນທີສາມກໍໄດ້ເນາະ. ໂດຍ. ຜູ້ທີໜຶ່ງກໍຄືແບບຜູ້ຊາຍແຫຼະເນາະ. ພາລັກ. ຜູ້ຊາຍແຫຼະ ທາງນີ້ນະ ຄະແນນວ່າເພິ່ນມີເງິນມີຫຍັງ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໄປສູ່ເມຍໄດ້ຕິ ແມ່ນລະບໍ່? ບໍ່ ເພິ່ນເອົາເມຍມາເຮືອນຕິ? ໂດຍ. ສົມມຸດບໍ່ມີອີ່ຫຼີກໍບໍ່ໄດ້ໄປບໍ່? ບໍ່ມີອີ່ຫຼີກໍບໍ່ໄປ. ຄັນລາວແບບເປັນໄປຫຼິ້ນ ເປັນໄປລົມສາວ ແລ້ວກໍຜູ້ສາວກໍຢາກຄືກັນ. ບໍ່ ສົມມຸດວ່າເຮົາບໍ່ມີເງິນອີ່ຫຼີແລ້ວນີ້ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ໄປຢູ່ນຳເຂົາບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ? ບໍ່. ແຕ່ໄດ້ຢູ່ເຮືອນຄືເກົ່າ ເອົາມາຢູ່ເຮືອນຄືເກົ່າບໍ່ເມຍ? ແບບສົມມຸດວ່າທາງເຮົານີ້ບໍ່ມີແທ້ເນາະ. ບໍ່ມີແທ້ ເຮົາແບບ ຄືເຮົານີ້ຄືກັນກັບເມຍ. ເຮົາບໍ່ມີແທ້ 1,000 ກໍບໍ່ມີ. ເຂົາວ່າເປັນລ້ານໄປຊັ້ນ 1,000 ກໍຍັງບໍ່ມີ. ວ່າໃສ່ເມຍເຮົາ ຄັນເມຍເຮົາກໍຢາກເປັນ ຢາກສ້າງຄອບຄົວນຳກັນ ກໍມາຂຶ້ນສູ່ເຮົາ ແບບນັ້ນແຫຼະທາງເຮົາ. ບໍ່? ໂດຍ. ບໍ່ມີອີ່ຫຍັງ. ເມຍກໍບໍ່ມີ ຜົວກໍບໍ່ມີ ນີ້ຄືແບບມາສູ່ກັນໄດ້ບໍ່? ໂດຍ ໄດ້. ອໍ. ມື້ໃດຊິ ມື້ໃດມີອະນາຄົດ ອໍ ມີແລ້ວກໍແຕ່ງເອົາ. ອໍ. ແຕ່ງເອົາ. ສົມມຸດວ່າຫາເງິນຫາຄຳໄດ້ຕິ? ໂດຍ. ລູກເຈົ້າຄືກັນແຫຼະອະນາຄົດ. ໂດຍ. ເພິ່ງພໍ່ແລ້ວບັດນີ້. ໂດຍ. ລູກຜູ້ຊາຍຊ້ຳເນາະ. ແມ່ນ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຄັນພໍ່ເອົາແມ່ຮ້າງ ລາວກໍມາເອົາແມ່ຮ້າງຄືກັນ. ອະນາຄົດຫັ້ນໃດ? ເຮົາປຽບວ່າ ເຈົ້າຄືແບບພໍ່ເຄີຍມີ ແບບມີເມຍແມ່ຮ້າງບໍ? ໂດຍ. ລູກກໍຊິຕາມແບບນັ້ນບໍ? ໂດຍ ແບບນັ້ນແຫຼະ. ແມ່ນບໍ່ເອີຍ? ແມ່ນ. ເວົ້າເຖິງນີ້ເດ້ ບໍ່ ອັນນັ້ນ ທອງໄມຫັ້ນ ພໍ່ລາວເອົາແມ່ຮ້າງ ລາວກໍເອົາແມ່ຮ້າງຄືກັນ. ມັນຢູ່ທີ່ຄົນຕິ ເຂົາເຈົ້າມັກ. ແມ່ນ. ເອົາ ໂອເຄຊະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຈັ່ງໃດກໍດີໃຈນຳນ້ອງອາເຈືອງເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຫ້ອງນຸ່ງຫ້ອງນ້ຳ ໂດຍ ໃຊ້ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ພີ່ນ້ອງ. ມື້ອື່ນກະໃຊ້ງານປົກກະຕິ ມື້ອື່ນເນາະ. ໂດຍ. ເວລາປວດໜັກປວດເບົາກະລົງມາເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ ບໍ່ໄດ້ໄກ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢູ່ ໂດຍ ນີ້ແຫຼະເນາະ ໃກ້ໆກັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍາມຟ້າຍາມຝົນກະສະດວກສະບາຍຄືເກົ່າ ໂດຍ ເນາະ. ຄວາມຮູ້ສຶກໃນຕອນນີ້ຄືຊິແບບດີໃຈແຮງແຫຼະ ດີໃຈແຮງ ນ້ອງເພິ່ນນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ. ເບິ່ງກໍຮູ້ແຫຼະເນາະ ຄົນເຮົາ. ໂດຍ. ບໍ່ຄິດບໍ່ຝັນແຫຼະເນາະ ເຈົ້າເນາະ. ໂດຍ. ວ່າຊິມີຫ້ອງນ້ຳເທິງເຮືອນພ້ອມເນາະ. ໂດຍ. ອະນາຄົດຖ້າລຸ້ນອີກເນາະ ວ່າເພິ່ນຊິໄດ້ຫຍັງອີກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ. ທາງອາເຈືອງນີ້ເນາະ ເລື່ອງລົດເລື່ອງລາງລາວພຸ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ. ທີ່ມັນສຳຄັນນັ້ນກໍໄດ້. ໂດຍ. ໄປວຽກໄປງານເນາະ ສະດວກສະບາຍ. ໂດຍ. ອາເຈືອງເນາະ ມື້ອື່ນກໍ ມື້ອື່ນໄປງານກໍຍ່າງແຕ່ເຊົ້າແລ້ວ. ອົດເອົາກ່ອນເນາະ. ໂດຍ. ໄປຍ່າງແຕ່ເຊົ້າກໍປະມານ 2 ຫຼັກປາຍພຸ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງ ຈາກ ໂດຍ. ເຮືອນອາເຈືອງໄປໝ່ອງເຮັດວຽກເນາະ ເຈົ້າເນາະ. ໂດຍ. ກໍໄກຢູ່ ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ນ້ອງເພິ່ນຍ່າງໄວຢູ່ເດ້ ປຶບປັບ ປຶບປັບ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ. ກໍຮອດໄວຢູ່ເນາະ ເຮົາລຸກແຕ່ເຊົ້າມັນກໍເປັນອອກກຳລັງກາຍພໍດີ ເຈົ້າເນາະ. ໂດຍ. ໂອເຄ ໄປ ອ້າຍ ໂດຍ ໄປປະແລ້ວ ຢູ່ດີມີແຮງ ໂດຍ. ສະບາຍດີ. ໂດຍໆ ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍໄມກ່ອນເນາະ ຈັ່ງໃດກໍດີໃຈນຳນ້ອງເຈືອງເພິ່ນເດີເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພົບພໍ້ກັນໃໝ່ເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ໄປແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສະບາຍດີ.